Dans le cadre de nos séries de grandes interviews devant les caméras des actualités télévisées régionales, ce soir, nous avons Maître Simons. Qu'avez-vous commis, maître ? Ouais, bon, on va aller vite, hein. Non, il y a à peu près un an, je suis venu présenter ici un petit recueil de poèmes, Lilo Lilo. Dont tout le monde se souvient. Oui, naturellement. Et, ouais, enfin, tout de même, le patois étant une langue essentiellement parlée, ça convient peu à la lecture. C'est très difficile à lire, le patois, même les spécialistes. Alors, j'ai éprouvé le besoin d'enregistrer les principaux poèmes de ce livre. Et vous fûtes bien inspiré, je crois, en enregistrant sur un 33 tours. Oui, un grand 33 tours qui fait deux fois 20 minutes. Hein, c'est un récital, un festival même. Mais alors, c'était très difficile, justement, de faire passer comme ça deux fois 20 minutes de parler sans un support mélodique. Et je voulais pas d'accompagnement. Il ne peut pas être question d'accompagnement sur un poème. Et j'ai trouvé, heureusement, un organiste de grand talent, M. John Van den Enden, qui est un Flamand, comme son nom l'indique, qui m'a fait une sorte de rumeur permanente derrière mes poèmes et qui colle très bien. C'est un type très sensible, je lui ai expliqué ce dont il s'agissait, il m'a donné un thème, une sorte de leitmotiv, et là-dessus, il joue, il m'accompagne, il me suit, il s'arrête quand il faut, enfin, c'est très émouvant. Et quels sont les poèmes qui ont été illustrés par monsieur... Voilà, d'abord, voilà la pochette du disque. Oui. Alors, le choix a été décidé par les auditeurs, naturellement, parce que ce sont des poèmes que j'ai dits à la radio depuis, mon Dieu, depuis 40 ans bientôt. Il y a J'avos un camarate, qui est une histoire de 11 novembre, chère aux anciens combattants, Grichuc, l'histoire d'un marchand d'oches, Pacalos, qui est de la tradition, naturellement, Le colis, c'est un monologue qui a été créé par Line Dariel en 41, pendant la guerre, Un jour de communion, et Si j'avos été là, une petite histoire de Noël. Et où peut-on trouver ce petit chef-d'œuvre ? Ces petits chefs-d'œuvre. Pourquoi cette restriction ? En effet. Bah, oui. Dans tous les disquaires du Nord, je suppose. D'ailleurs, pour vous faire entendre un peu le son, le ton de la chose, je vais vous donner le départ de Grichuc, l'histoire du marchand d'oches en question. Et pendant que vous écoutez, eh bien, je vais faire le portrait de Grichuc sur quoi, bon Dieu, ben, sur la pochette, hein ? À ch'matin, Jefque l'marchand d'oches, i a attelé Grichuc, sin baudet, i a pris un schnick et roule carroche, i a qu'minché s'tournée dins l'quartier. S'voiture, ch'est comme un jour d'fiête. Des drapeaux plantés aux quate coins baloch'tent au coin-coin de s'trompette, et Grichuc trottine tout contint. On dirot que l'carette a des ailes, on l'intind pas sur les pavés. Au fil, i a des porichinelles, des molins, des catous, des juets, des séquois d'légers et d'fragiles, des jus d'dames, des quilles, des lotos, i a même un gugusse qui fertille, des qu'vas et des autos in bos. Tout cha, cha trinqueballe et baloche au trottin'mint du bourricot, et, juqué, ch'vieux marchand d'oches trompette s'canchon aux échos.